Nah, nah, alangke repotnyo nak becucung. Woi, dah lagi apo, Bu Mer? Mentang lah mertuo ni cak Mirembilina. Bu Mer manggil? Bu Mer tu ibu mertuo. Oh, Mirembilina. Ini nah, lagi nganyam benang hitam putih ni nah, tu. Tu? Apo tu, tu, tu? Antu apo? Antu, bukan antu. Oh, kalu ngatoi aku antu. Ini nah, benang ini untuk ngindari cucung aku dalam perut ini samo kau dari gangguan binatang-binatang buas. Contohnyo ulo palak tujuh. Bu, alangke ngerinyo. Ulo palak tujuh. Cak mano itu ulo palak tujuh tu? Kalu kau takut, kagek kukurangi jadi ulo palak tigo, eh? Atau ulo dak bepalak? Palak sikok, ya? Nah, sudah tu, ini harus diturut ini, apo, titah nenek moyang ni dulu, nah. Dak turut, ya, kito bereko. Ampuh tapi, Bu, eh? Oh, iyo. Tenang bae. Waktu ngamil ke aak kau dulu, suamimu, kagek inilah. Iyo, iyo, iyo. Mereka nak istirahat di kamar apo dulu lah? Eh? Iyo, aku istirahat dulu, nak kagek, Bu, eh. Nak ke kamar kau jugo, nak nengok ye, ado nak ditarok-tarok barang-barang apo, supayo kau aman, eh. Pokoknyo kau nurut bae, eh. Kau mulai ni. Iyo, iyo, iyo. Hati-hati, hati-hati. Tegak, hati-hati, hati-hati. Iyo, aku istirahat dulu, Bu, eh. Iyo, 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 iyo. Jangan banyak kukiler-kukiler ni, eh. Iyolah, Bu. Brojol pulo. Tita. Tita. Oh, iyo, masuk, Bu. Nah, betul duduk kau. Belum, Bu, lagi beres-beres ini, nah. Sudah, sudah, nah, inilah ibu bawa ke, nah, ya. Sini dulu kau tu. Bawa ke apo, Bu? Nah, ini jeringo bangle samo gunting, eh. Nah, ini kagek, nah, taruh sini. Kau tedok di sini, eh, yang sebelah sini. Nah, jeringo bangle samo gunting. Ini gunonyo untuk ngusir kuntilanak. Oi, Bu, kito ni lah zaman modern, bukan zaman dulu lagi. Kalu kuntilanak lah, pocok itu, kau nak ngomong apo? Nak ngomong apo kau? Nah, sikok lagi sapu lidi. Nah, iyo, kan ado sapu lidi di kamar kau ni. Nah, sapu lidi taruh ujung kaki, ya. Gunonyo untuk ngusir tuyul. Lah, tuyul pulo? Lah, budak kecik itu galak nganggu yang apo, betino hamil, apolagi hamil 7 bulan ni, sedang wangi-wanginyo nian, kau ni galak galo, hantu setan nekat. Nah, jadi sapu lidi ni, kagek si tuyul itu, dio sibuk, idak dok nganggu kau, dio main ke lidi. Nak bagus lagi sebenarnyo kacang ijo dihambur sini. Jadi dio main ke kacang ijo. Tapi aku takutnyo kagek kau ratai kacang ijo tu. Masuk perut kau jadi sambah. Ah, jangan tekak bantah. Ye? Kagek masih ado lagi nak kugawe ke ni, nak makar apo? Daun bawang, kulit bawang segalo macam itu. Tedok sini, sebelah sini, tedok sini. Cubo tes ke dulu, cubo tedok ke dulu. Anu, bentuknyo. Kau jangan sesat anu. Nah. Oh, Ibu, lah modern tapi kito ni, Bu. Nah, ini lah galak dak nurut ini. Pocong kuning penting ni. Nah, tedok nyenyak-nyenyak ye, mimpi indah ye. Ucung, tedok sayang mimpi indah. Tita tedok eh. Iyo, iyo, Bu. Dadah. Jadi asep. Jadi asepnyo, lari lah genderuwo. Jauh-jauh lah sano. Iyo, mainlah ke kompleks sebelah. Sambil nunggu maskeran kering, makar kulit bawang untuk ngusir genderuwo, biar cucung dan mantuku aman. Hei, dah. Susah nian memang men punyo mertuo masih pemikiran kolot ini. Uwong zaman dulu nian. Waduh, ya Allah, nak ngencing aku. Oi, Tita! Ngapo Tita ni? Ya Allah, ya Tuhanku, ngapo berenti pingsan ini? Tita, Tita, bangun, Nak. Jangan-jangan serem laku dari hantu ni, eh? Serem nian berarti. Tita.